فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва саллам джашауунда кетген дерсде Умратул Къаданы айтхан эк, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам ол Худайбия джыл этелмей къалгъан умрасын барып, этип, тёлеп къайтханларын. Аны ызындан кёп турмайын, ол 7-чи джылны аягъында эди. 8-чи джылны аллында Файгъамбарны алейхиссалату вассалам ол ашыргъан келечилерин патчахлагъа бири Бусра деп, Шамны къыбла джанында шахар болгъанды уллу. Бу сагъатда да аллай эски шахарча туруп турады. Ол туристле зат баргъан этелле ары. Анда аны башчысына, патчахына ийген этгенди ол ийиучюсюча къагъытны, ислам динни ал деп. Ол къагъытны ийгенди, ол адам Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам ол къагъытын окъугъанды. Къагъытын да бир джанына атхан, сора ол къагъытны алып келген сахабаны да Харис ибн Умайр деген ёлтюрген этгенди. Ол хапар Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам джетгенди, ол сагъатда аллай адет болмагъанды. Къазауат ачханнга саналмагъанды ол. Сен келечини ёлтюрген, ол биринчиси айып ишге саналгъанды, артыкълыкъгъа, гюнахха саналгъанды, эм да не тюрлю кесаматны бузуп, мен сизни бла къазауат этерге излейме дегенча аллай магъананы тутхан этгенди. И болмагъанды аллай адет. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассаламгъа ол хапар джетсе, ачыуланады, ачыуланады, эм да сахабалагъа айтып, тургъузтуп, аскерни джыйгъан этеди. Ёмюрде Файгъамбар алейхиссалату вассалам Мединагъа келгенли, ары дери да, даже къарасагъыз, ёмюрде араплыла кеслерини джерлеринден, арап къумладан тышына къазауат этерге чыкъмагъанла. Чыкъгъандыла Файгъамбар алейхиссалату вассалам 3000 аскерни джыйып, ары дери да, сиз къарагъыз, биз сирагъы этип чыкъгъанбыз. 3000 адам болуп, Мединадан аскер чыкъмагъанды бир джерге да. Болмагъанды аллай ол сагъатда амал. 3000 сахабаны джыйып, ичлеринде джангы динни алгъан Халид ибн Валид да, Файгъамбар алейхиссалату вассалам тургъузтуп, хазырлагъан этеди урушха. Къайры баралла, биринчи кере ол арап къумланы тышына чыгъып, Римский империя таба баргъан этелле. Ол Бусра деген джер туура Римский империяны джюрегиндеча алай турады. Нек десегиз, бютеу болгъан Шамны талай бир джюз джылны римлени тюбюнде тургъанды. Файгъамбар алейхиссалату вассалам аскерни джыяд, хазырлайд, айтады: «Башчыгъыз Зейд ибн Харисад», — деп. «Аны ёлтюргенлери болса, Джафард», — дейд. «Аны ёлтюргенлери болса, Абдулла ибн Равахад», — дейд. Аны ызындан айтады: «Эй муслиманла, Аллахны аты бла чыгъыгъыз, хыянат этмегиз, сабийни ёлтюрмегиз, тиширыуну ёлтюрмегиз, джылы келген къарт адамгъа тиймегиз, эшигин джабып, урушха къатышмагъан адам, юйюнде тургъан адамгъа тиймегиз, тереклени кесмегиз, храмланы, юйлени чачмагъыз», — деп, Файгъамбар алейхиссалату вассалам ол затны да айтып, ашыргъан этеди. Ашыргъан сагъатда Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, биргесине Мединадан, элден адамла, сабийле, тиширыула, къартла бары да чыгъып, дуа этип, бары да бирден ашыргъан этелле. Бир кере да алай болмагъанды, аллай уллу аскер джауну джерине бармагъанды. Чыгъады муслиман аскер Шам таба. Шам таба чыкъса, тахсачылары римлянинлени ол хапарны сезелле, аскерни джыйып башлайла, аскерни джыялла, 100 000 адам, римлянинлени кеслеринден 100 000 адам джыйылады. Аны тышында ол алайда Шамда тургъан араплыла, ала ол римчилеге къуллукъ этип тургъан араплыла да, ол тукъумла кеслерича аскер джыйып, римлянинлеге болушургъа берген этелле, ала да 100 000-ден артыкъ болгъан этеди. Эм азында 200 000 барды. Андан кёбюрек да болгъан болур, билген Аллахды. Уллу аскерни джыйып, аллына атлатхан этеди Римский империя. Муслиманлыла ол немеге, джолларына барып, Магъан деген джерге джетселе, Магъан ол сагъатда Иорданияны территориясыды. Ол Магъан деген джерге джетселе, муслиманланы тахсачылары келип хапар айтат, былай да былай, 200 000-ден артыкъ, андан ары санаялмайбыз, аскер аллына атлагъанды, аллыбызгъа келет деп. Эки кечени алайда тургъалла, оноу этгелле, ол къартлары, ол эртте динни алгъан сахабала, олтуруп оноу этип, нетебиз, нетебиз дегенни магъанасы неди? Ол сагъатда алайда тургъан ол сахабала бир джерге джыйылып адамла, не то что аскерчиле, бир джерге джыйылып адамла 200 000 адамны кёрмегелле кёзлери бла, былай бир майданнга джыйылып. Кёрмегелле аллай бир адамны. Не то что 2000 аскер ичинде атлылары да, алары да, былары да. Сора бири алай, бири Аллахны келечисине къагъыт иейик да, энтда бизге адамла ашырсын дейт, бири биз былагъа къарыуубуз джетерик болмаз, бизни къайтырмек деп, сора алайда Абдулла ибн Рауаха туруп: «Эй адамла, бизни Аллахны келечиси ашыргъанды, бизни болурубуз эки затды, — дейди. — Не хорлам, не да Аллахны джолунда ауушуп, ол Аллаху Тагъала Къуранда бизге айтхан джандетди, — дейди. — Файгъамбар айтхан буйрукъну этейик, сагъыш этмейик да, аллына атлайыкъ», — деп, сора аллына атлагъан этелле. Аллына атлайла, ол неме, римлянинлени аскерлери да Мараб деген джерге келген этеди. Ол Мараб деген джер да, ол да почти Иорданияны джери болгъан этеди. Алайгъа келип, муслиманла да Магъандан аллына атлап, сора бир Муъта деген бир эл, ол муслиманлагъа джууукъду, ол римлянинле азы андан кёрюннген этелле. Ол элге келип, алайда тохтагъан этелле. Ол элге келип тохтайла, сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханыча, Зайд ибн Хариса байракъны алып, эртденбласына уруш башланады. Эртденбласына уруш башланады. Муслиманлыла, сиз ангыларча, ол уруш алты кюнню баргъанды. Алты кюнню 3000 муслиманлы 200 000-ден аслам бла уруш этген этгелле. Аллай кюнле болгъалла, ол римлянинле артына кетип, энтда аллына келип, энтда артына кетип, муслиманлыла бир къарыш джер бермегелле. Баш кюн, экинчи кюн, ючюнчю кюн, сора алтынчы кюн, алтынчы кюнюнде уруш эте тургъанлай Зайд ибн Харисаны ёлтюрген этелле. Атны юсюнде байракъны алып, эм биринчи сафда баргъан ол болгъанды. Адет алай болгъанды. Оноулары алай болгъанды. Байракъны алгъан биринчи сафда барады. Биринчи сафда баргъанды, аны алтынчы кюн, кюндюз кюн аны ёлтюрген этелле. Аны ёлтюрелле да, аны ызындан Джагъфар алат да, ол да атны юсюнде, чынг аллында барат да, уруш этген этет. Бир талай сагъатны уруш этгенден сора ол немесин тутуп тургъан онг къолун, байракъны тутуп тургъан онг къолун юздюрген этелле. Ол сагъатда байракъны атмайын сол къолун алат. Сол къолун юздюрелле. Ол сагъатда атын да аудуруп, атдан да тюшюп, эки билеклери бла, бойну бла да болушуп, алай тутуп тургъан этет байракъны. Сора келип, алай тутуп тургъанлай, аны да ёлтюрген этелле. Аны ызындан алады байракъны Абдулла ибн Рауаха, алат да, атха минет да, ол да сафны аллында баргъан этет. Сора экиндиден сора ашхамгъа джууукъ Абдулла ибн Рауаханы да ёлтюрген этелле. Аны ызындан алат, неме, байракъ ауады, бир кесек заманны кёлтюрмей туралла байракъны, артдан Сабит ибн Аркъам деп, эртте ислам динни алгъан, былай джылы келирек бир сахаба байракъны кёлтюрген этет. Байракъны кёлтюрсе, айталла: «Кесингде къой байракъны, сен ал байракъны, билмейбиз кимге берирге. Файгъамбар айтхан эди Зайдге, Зайд болмаса Джагъфаргъа, Джагъфар болмаса Абдулла ибн Рауахагъа деп. Андан сора билмейбиз, сен, къайдам, джылынг да келген, динни да неме этген, сен ал», — деселе: «Огъай, мен муну кесим алыргъа кёлтюрмегенме. Халид ибн аль-Валид къайдады?» — деп, аны излеп, анга берген этеди. Анга берсе, Халид айтхан этеди: «Эй Сабит, — дейди, — мен», юч ай болады Халид ибн Валид динни алып, ал биринчи кере муслиманла бла немеге чыкъгъан этеди. «Огъай, эм тыйыншлы сенсе», — деп, Халид, огъай деп, «Огъай, эм тыйыншлы сенсе, ал», — деп, сора алайда байракъны Халид ибн Валид алгъан этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол кюн Мединада «Салатуль джамиа, салатуль джамиа» деп, «Джамагъат намаз, джамагъат намаз» деп, муслиманланы чакъырып, муслиманла бла джамагъат намазны къылгъандан сора хапарны айтып баргъан этеди. Ала анда уруш эте туралла, Файгъамбар Мединада, межгитде хапарны айтхан этеди. Зайд байракъны алды да, аллына чыкъды да, уруш этди, уруш этди, сора ауушду, дейди. Алды, дейди, байракъны Джагъфар, дейди. Джагъфар алды, онг къолун юздюр, айтып, ма алайда болгъанын айтып барады. Онг къолун юздюрдюле, сол къолуну алды, сол къолун юздюрдюле, билеклери бла тутду, неме, аны да ёлтюрдюле, Абдулла ибн Рауаха алды деп. Сора Джагъфарны, Абдулла ибн Рауаханы айтхан сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам алайда Мединада кёзлери да джыламукъ агъа, Абдулла ибн Рауаханы да ёлтюрдюле, дейди. И тынгылап турады. Тынгылап, тынгылап турады да, бир кесекден айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам: «Хакъ керти болуп, байракъны Аллахны къамаларындан бир къамасы алды, Аллах анга хорлам берликди», — деп. Халид ибн аль-Валид алады ол байракъны. Ол байракъны алады да, уруш этип, ол сюелип тургъан джерлеринден римлянинлени энтда артыракъгъа теберген этеди. Айтханды кеси хадисинде: «Ол кюн, — дейди, — мен темир уллу къамаладан тогъуз къаманы сындыргъан эм», — деп. Ахыр къолумда къалгъан къама Йеменден къалгъан, былай бир къысхаракъ клинок къалгъан эди джангыз мени къолумда, деп. Алай этип, алтынчы кюн, кюн батхынчынга дери ол римлянинлени 200 000 аскерин ары теберип, сора бери ызларына, Муъта таба къайтхан этелле. Муъта таба къайталла, сора Халид ибн аль-Валид ызларына къайтхандан сора адамла, джаралы ким, ол, бу ким, къарагъыз деп, кеси аллына атлап, былай бир дуппур шан бир джерге чыкъгъан этеди. Ол бир дуппур шан бир джерге чыгъып, бир талай заманны олтуруп, алайда къарап турады. Къарап, тинтип тургъан этеди ол джерни. Бу былай, бу былай, бу былай деп. Сора ызына къайтып келеди да, джатсы намаздан сора айтады: «Энди», — дейди, ол сагъатда бешли деп аскерлени атлары алай болгъанды. Аскерни онг къолу болгъанды, сол къолу болгъанды, ал джаны, арт джаны и джюрек деп ортасы болгъанды. Сора айтхан этеди Халид ибн Валид: «Эртденбла чыкъгъанлай, — дейди, — сол джанындагъыла онг джанына кёчесиз, — дейди. Онг джанындагъыла сол джанына кёчесиз, — дейди. — Аллындагъыла артына, артындагъыла аллына кёчюп, алай башлайбыз урушну», — дейди. Халид ибн Валид алай айтып, 100 атлыгъа: «Сиз арт джанындан, биз аллына чыкъгъандан сора сиз арт джанындан бир да уллу кёнделенни ары да бери да чабып, букъуну кёлтюрюрсюз», — деп, сора эртденбласына аскер чыгъып, уруш башласа, ол римлянинле къоркъуп, энтда бир кесек артыракъгъа атлагъан этелле. Алты кюнню уруш этип тургъанла, кёрюп тургъанла, онг джанындагъы онг джанындагъыланы кёрюп тургъан. Сол джанындагъыла сол джанындагъы уже танып бошагъанла, 3000 барла. Была дуния бла бир болгъанлыкъгъа. Бетлерин бу, муну акъ, муну къара деп. Къарасала, джангы бетле, джангы адамла. Мединадан былагъа энтда неметир адамла келип туралла деп, илгизлик да болуп, энтда артырагъына атлайла. Ала артырагъына атласала, Халид ибн Валид ол аллына баргъан аскерни энди тохтап, ызына деп, ол къумну да, букъуну да кёлтюрюп туралла арт джанында. Атлылары да бери да чабып, джукъ да кёрюнмейди ары джанында. Ненча аскери бар, къаллай бир бар, ол аллындагъычыкъланы кёрелле, андан сора кишини кёрмейле. Сора ол аскерни буруп, ызына алып, Медина таба отступать этип кетген этелле. Ала отступать этип кетелле, римлянинле орунларындан тепмейле. Ма, бир къарышны аллына атламайла. Бу тузакъ болурму? Алайда энтда адамла келип тура болурмула деп, кюн батхынчынга дери муслиманла не зат этгенлерин ангыламайын, ма алайда къарышып туруп тургъан этгенле. Халид ибн Валид алай этип, муслиман аскерин да алып, ызына къайтып келген этген. Ол урушда ауушханла бары да биргелей 12 адам болгъанла. Ол адамла Мединагъа кирип келген сагъатда Файгъамбар да, Аллахны саламы болсун анга, къартла, тиширыула, сабийле бары да алларына чыкъгъан этгенле. Бары да алларына чыкъгъанларында, кимини къолунда ташы, кимини къолунда топуракъ алып, ол бери къайтып келген аскерге атхан этгенле топуракъны, ташны. Аллахны джолунда чыгъып, не бетбасызлыгъыгъызгъа къайтып келе турасыз? Баргъан эсегиз, не хорлам, не ёлюм ушайды. Алай болуп тургъан бюгюннге дери. Уялмайын, Аллахны джолуна чыкъгъанла, сиз къалай къайтып келгенсиз деп, аманла айтып, сабийчиклеге дери ташла атып, къум атып, аманла айтып башладыла, дейди, алагъа. Сора алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан, артдан Къурандан аятла да тюшгенле. Ала къачып кетмегенле. Ол, орусча айтсакъ, ол тактический, муслиманланы сакълар ючюн тактический манёврча этилгенди да, анга Къурандан аятла да тюшюп, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Урушмагъыз былагъа», — деп, алай айтхан этгенди. Ол къазауат араплыланы барыны да джанларын алгъан этгенди. Тюшлеринде да кёрюп сагъыш этмегенле ала, ол адамгъа саналмай тургъан арап къумладан ол араплыла чыгъып, Римский империягъа къаршчы туруп, ма аллай бир сан болуп, Римский империяны онгун алып къайтырыкъла деп сагъышлары да болмагъан. Талай бир арап тукъумла ол аскер Мединагъа къайтханында ислам динин алгъан этгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам немени, Джаъфарны немеси бек, юйдегиси бек джылагъанда, сора айтханды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам биринчи кюн ийгенди адамны, айтыгъыз, джыламасын, джандетдеди, Аллаху Тагъала эки къолларын къанатлагъа ауушдуруп, мёлекле бла биргелей джандетдеди деп, алай айтхан этгенди. Экинчи кюн келеди да, биреулен энтда айтады, эй Аллахны келечиси, Джаъфарны юйдегиси энтда джылайла десе, бар да айт, джыламасынла, дейди. Сора ючюнчю кюн да алай неме этеди, бар да айт, джыламасынла деп. Сора юч кюн ётгенден сора энтда джылайды деп эшитгенлеринде, айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, бар да къум ал да, ауузларына къум къуй, джокъду эркинлик уже былагъа джыларгъа, джыламасынла деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтып ийгенди. Аны ызындан, Аллах айтса, аны ызындан болгъанны келир дерсде айтырбыз. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.